Bonjour et bienvenue sur le podcast de Kimamori, qui vous propose de découvrir ou redécouvrir les œuvres littéraires d'hier et d'aujourd'hui, leurs auteurs et leurs traducteurs, par le texte et dans l'oralité. Hier, Alain Di Meglio a partagé avec nous une de ses chroniques, extraite du recueil Lochi Mondu, publié par les éditions Albiana. Aujourd'hui, vous allez découvrir un autre lieu remarquable de la Corse, dans une lecture bilingue de l'auteur, en corse puis en français. Originaire de Bonifacio, Alain Di Meglio a partagé sa vie entre Bonifacio, en tant qu'élu municipal délégué à la culture et au patrimoine, et Corte, en tant que professeur des universités à l'INSPE, Institut national supérieur du professorat et de l'éducation, composante de l'Université de Corse. Il est spécialiste de langue corse et d'éducation bilingue. Il écrit et publie régulièrement des poèmes, des nouvelles, des chansons ou des chroniques, en corse et en français. Galeria, l'abbracciu fiascatu. Avvecu Falasorma, cù i parenti è l'amichi, sempre liata à Niolu per e gioie è i castighi, da Monte Estremu à u mare, avemu listessi antichi. Emu ricunnisciutu quì i versi di Marcellu Acquaviva di l'Acquale, parechji volti missi in musica da gruppi corsi. U pueta niulincu, smarritu qualchì annu fà, ci dà quì unu di i più belli testi di muntagnera. Un pocu à l'usu di Ghjuvan Vitu Grimaldi, ma in sensu cuntrariu, chì ci dedi in a prima mità di u diciannovesimu seculu u so cantu magnificu Bartulumea è chì conta a stracciatura di a partenza versu a piaghja, lascendusi moglia è fiddoli in Niolu. Sempri in leia cù Niolu, u racontu viaghju di u pueta di l'Acquale face sunnià. Basta à senta i nomi di i lochi mintuati: Falasorma, Bardiana, Caprunale, Omita o Petra Pinzuta. Tutti quanti lochi di a vaddi di u Fangu, da Galeria à marina finu à l'alti piani di u Niolu. A cuntrata hè duvintata simbulu di purezza salvatica, di biddezza naturali, ma quantunqua fraquintati da i tempi più landani da u populu di i pastori. Stu tema di a 'mpiaghjera o a muntagnera hè predilettu quì. Ci faci capì una Corsica fatta di mossi, di viaghji è di scambii trà i lochi più beddi. Tramutassi pà i bucchi o i vaddi hè una maghjina monda intratinuta da u cantu è da a loda di una tarra. Ma ancu in i lochi prascelti chì parini tocchi da mazzetta di fata, quiddi più sireni, ci pò nascia a stragia. In issi lochi chì certi fatti ùn poni accada chì sò robba di un altru urbanu chì avaria sviluppatu un altru tipu di salvaticumu, quiddu di l'omi di cità. In Galeria, in 2001, à u mumentu di i vaghjimi, Latifa, 24 anni, ghjovana marruccana addivata quì, ricevi 24 cultiddati murtali da u so babbu. In cor di u paesi di 300 abitanti, à u pedi di sti lochi incantati. U mutivu di l'assassiniu hè chì si vulia spusà cù unu di u lucali. Latifa è Petru duviani fà un coppiu degnu di a maghjina di u Fangu chì si lampa in Galeria in i bracci di u Meditarraniu. Avemu listessi antichi, dici u pueta. Ma ssa terra di cuntrastu ch'edda hè a Corsica ci ramenta sempri, fussi in paesi o in cità, chì u Mediterraniu oppuri u mondu fermani à custruì. Galeria, contrées et contrastes. Au revoir, Falasorma, parents et amis, attachés au Niolu pour les joies et les peines. De Montestremu à la mer, nous avons les mêmes ancêtres. Ces vers traduits du corse sont du poète niolin Marcellu Acquaviva de l'Acquale, aujourd'hui disparu. Ils sont chantés entre autres par le groupe A Filetta. La poésie corse est pleine de ces chants de transhumance. Celui-ci est l'un des plus beaux, qui nous renvoie à Ghjuvan Vitu Grimaldi, autre poète du Niolu, du XIXe siècle, qui chante la déchirure du berger lors du départ hivernal vers la plaine, laissant femme et enfants dans le haut Niolu. Le poète Acquaviva, lui, à l'inverse, nous conte l'estive dans le magnifique cadre de la vallée du Fangu. Les toponymes évoqués nous font déjà rêver. Falasorma, Bardiana, Caprunale, Omita ou Petra Pinzuta. Réserve de biosphère depuis 1977, sites archéologiques, parcours de bergers, cette zone du parc naturel régional constitue un patrimoine naturel et historique de grande qualité. L'empreinte de la transhumance nous dit encore une Corse de la montagne faite de mouvements, de rencontres, d'échanges et de brassages humains. Ce caractère est parmi ceux qui fondent cette unité de l'île, si souvent évoquée au titre des valeurs d'hospitalité et de solidarité. Mais les lieux qui semblent bénis des dieux n'échappent pas eux non plus aux plus noirs destins. Ainsi, au débouché de ce parcours de rêve, Galeria a connu en 2001 un drame que l'on croyait réservé aux métropoles géantes et à l'urbanisation dévastatrice. Ce jour d'automne, Latifa, 24 ans, est frappée par son propre père de 24 coups de couteau. Elle mourra sur le coup, assassinée au cœur du village où la famille marocaine était honorablement connue. L'assassinat sauvage est dû au fait que Latifa avait décidé de vivre avec Petru, un jeune homme du village. Son village, plus que tout autre. Ils n'étaient pas de la même religion, peu leur importait. Mais le père de la jeune femme annonça qu'il préférait la prison au déshonneur. Latifa et Petru. Les deux prénoms sonnent comme l'harmonie de cette contrée de mouvement, à l'image du Fangu qui se jette dans les bras de la Méditerranée. Nous y avons les mêmes ancêtres, dit le poète. Certes. Mais cette terre de contrastes qu'est la Corse nous rappelle souvent que la Méditerranée, voire le monde, restent à construire. Vous venez d'entendre une des chroniques d'Alain Di Meglio, extraite du recueil Lochi Mondu, paru chez les éditions Albiana. Demain, vous pourrez découvrir un autre lieu remarquable de la Corse dans une nouvelle chronique bilingue lue par l'auteur. Chères auditrices, chers auditeurs, n'hésitez pas à consulter notre site internet kimamori.fr, nous suivre sur les réseaux sociaux, et nous serions très heureux de vous voir rejoindre notre communauté de lecteurs en adhérant à notre association.